ეროვნულად ქართველი ქორე. რა ვარ აბა? ო, ასე მუს ნიშნენს ქართველი ვორექონ-და. ქართველიო? ხო. რა ვიცი? ქართველი ვარ, ქართველი. დედაჩემი, ბებიაჩემმა საერთოდ არ იცოდა ისა, ქართული. მეგრულად ლაპარაკობდა, ისე მოკვდა ბებიაჩემი. ბებიაჩემმა. ხო. შივა იშკულა ქართულია. ქართული, ბიჭო, ან როგორ ვარ ქართველი? ხო, აბა. არ გაიხო ხო ის? ხო. მარა ქართული უსიშე. ასე უჯიმორე. მაგეინც ქიჩილებელა. ხო, კი ბატონო. ქართული ნიშნენს სი მარგაი რექუნ თის. აჰა, სკალო. უჯი, ხო. შონიშო ნიშნენს შონი რენ თის ქართული. ო, ო. დო ქორთუშო ნიშნენს ქორთუ რენ თის. ასე მისკი უჯი. არძოშ ართოიანობას ჯოხო ქართული. ო, ასე ჯი, უჯი. მარა ათენა მუჭო გიმერინუა, ხო გიჩქო. ეროვნებას, ეროვნულობას მოფოთაფა. იფოთუა და ეროვნებას დო ეროვნული ვორექია დო მარგაი ვარექია, ქართველი. ხო, უჯი ასე უჯი. შონი ვარექია, ქართველექია. ენა ტყურა. გირძე ლერსიში ჭარუ ვათუ, მოწყინე მამარჩქილე, ბრელიშ კუნტას რაგად უჯგუ, შოთაშ სიტყვა მამარჩქილე. მარა შოთა ართი ორდუ, მამპონს მაჟირასუ, სო მათქვე მაისალი პუნდასულო პატირასუ. კოჩა, ასე მუთ გითხი ხოლო. მა ეროვნებას ქართველი ქორექ-და, ჩქიმი ნინა მარგაიური ვარენო ეროვნებას ქართული? ათეშენ მათი ათე ნინა. ხომ ქორე ეროვნებას ქართული ჩქიმ ნინა, ხო? აბა ქუმორთეს შო. ადექი. მოვითხოვ ევროპული ქარტიის რეგიონალური ან უმცირესობათა ენების შესახებ რატიფიკაცია. ლაზურ, მეგრულ და სვანურ ენებს მიენიჭოს რეგიონალური ენის სტატუსი. მუშენ ვამარზენს მაშინ ჩქიმ სახელმწიფო, ეროვნული სახელმწიფო ჩქიმ ქორე-და, მა ეროვნებას ქართველი ქორექ-და, მარგაიურ ნინას სტატუსი მუშენ ვარზენა ხოლო ქართველი? ნინა მირა ქიცენ დო წაი. ჩქიმი რე ნინა, ბოი, დო მუჭო შიებე მა ჩქიმ ნინას გამოსობე. წაენჯო ხო მირა ქიცენ ხო. დადამია, მამან დადამია. ხო, იცი, ჩქიმ მოადგილე. მარგაი სიტყვები, დღაშე, თუთაშე, არძა თენა მარგაი სიტყვები უნდა მიგოს კიდა. ო, მარგაი სიტყვები იქებო, ირკოს მარგაი ციასო. ო. ო, მარა აცა მეთქვასო, აცა სტატუსი გამაშის და გურუთას ეშმაკი. ანუ მარგაი ეშმაკი? მარგაიეთი და ლაზეთი, ლაზეთი და ჭანეთი ვავორეთო, მუშებოდა სხვათა მოჭარალი. ო. ა, მართა. ლაზეთიში დასურო ეროვნული ქართველიასო. ლაზეთი დო მარგაი. მარა ნამუთ ვარენო, მარგაიური ვაკო, შონური ვაკო დო ხვალე ქართული ოკონ, ინა ქართველი ვარე. ინა რე ქართელი, ქართელი. ასე გიტყო მარგაი. ხო, დავაი. გიჸუ გაუფურაჸუ ელახუსე სინდე მარე. ეშკი გირა გეჸუნუ ქიხა ოტუმარე. ირკო ზართო ხამა ზურსუ, დიო ქუხტე ვერი ვარე. ხვათა ხვაია აკუდეს მუნჯინი სინდე მარე. მუშენი რე თესა გორჯი, სინჯა ორე თე ჸუდესო? ვარა დიარა ვუღუდესო, ვარა მითი გეხუნდესო? ვართ ათი, ვარ მაჟირა, აკა ვარ ენაში, სინჯო ჭადურესილე გუიათია. ო, გავკარგო. ათენა ეჯო ქრისტეს ხე გუიათია, ეჯო ქრისტეს, ანთა სხვა ეჯო ჟი ხვათე კონ სათე გუიათია ვამყულა. ინა. ეს მუდა, ეს ავტორი დანიელ ფიფია, გენიოს პოეტი. მარგალი პოეტი გორხეს. იფრე გმაცენა. 27 წანერი. ასე სუმეჯი მყუდა ვარ. ინა მუ ჯოხო, გეკინო უდა ხორხაი კაი მარგაი. ო, ასე უჯიმონა, ასე ქუდები კოჭერონდინა. ნუ ვათანძარო სიტყვა, ხო, ეგ არის. ვათანძარო, ნუ აი მამაგიტყე. მომის ბასკან იზიცო. მამის მარგარი კუდო რუსული დო. ვა, ინა აკა ვარი, ვათანძარო. ო, ინა არძო ენა, არძო ენა საღორონთო რე, არძო გიჸორდას ოკო. ხო. არძო საფასენდი რე. ქორთული გიჸორდას ოკო, შონური გიჸორდას ოკო, მარგაიური გიჸორდას ოკო, ლაზური გიჸორდას ოკო პირველ რიგის. თინა თენა რე ჩქინი, ჩქინობურა. უკვე შხვა გიჸორდას ვადა, გას ვიგიორ შხვაშ ნინა. ნინას მათი და კულტურა მუყუა. ლექსიშ ჭარუა შუქდება მიყუდა ზოგადად. ჭარანგირია და მარგალიტი ზოგუდა ლექსი კინდა ლექსი ჭარო. ნუსობეშტა. ა? სოდე მოკონდე ქიმიბღიდა დო. ო, სო, ტელევიზიას ქოთქუა, ხო? მშვარ ხო? ქოთქუა. მიშას ხოლო უჭარ ლექსი, მიწოდავარ. ადა გეგორი აგე. ადა. დადუხვა მუჭებუ საღაჯი. ბო, ჩქი ართი მუჭო ვორეთ დო გახლეჩილი, ასე ვით ვორეთ და დო ჯიმა ჩქი. აბა ვეშილებე ცალ-ცალკე ვორდათ, ართი ვორდათ რა. ცალ-ცალკე ვარე დო სხვა და დო ჯიმა. ვეშილებე ისე, ჩქი ართ ხუთაშენი ეს ყოლე ვორ. ყოლე ვორექ, ჩქი ხოლო ართი, მარა არ ისტორია გასმე, ბოჭო. სქან და დო ჯიმა, ოჯახებს შენ. ჩქი ხოლო მიღუნა ჩქინ კუთხუე. ქართველებად დავიბადენით და ქართველები ვართ. არ შეიძლება საქართველოს გახლეჩვა. არ ელა მიგირაგად. აბა მუსო? მიგირაგად, გახლეჩვა მუ ჯოხო? მუ ჯოხო და მარგალური ტელევიზია. გახლეჩვა მუ ჯოხო? ვავორდითო ირო მარგალი? ათასობით წანას ვავორდითო მარგალი? მუშო გოკო მარგალური ტელევიზია, მუშო გოკო? მუშო გოკო? მარგალური მიახურუმე. მარგალი ხურუმე. შენი ჭარ მიგდედა ვარ. და მირაგადათ თიშენ. ა? მირაგადათ. მუჭო, მირაგადათ. ჩქი აქციას ვატარენთ და, აქციას ვატარენთ, თქვა ჭკიდარ. მუჭო? აქციას ვატარენთ. მუშ აქციას ატარენთ? ჩქი ვატარენთ და ჩქი ვაკო და ვაძირა. მითი დე ეჟდივით ყოშ, ზარნეჟდივით უნდა, მა გამოვალ და მით ქართულ ენაზე ვილაპარაკებ, რომ არ შეიძლება საქართველოს გახლეჩვა. ამას გახლეჩვა ქვია და ვინც ამას უხელმძღვანელებს, ისინი უტვინოები არიან. მე გეტყვი აგე და ჩაწერე ეს ჩემი წინ. სახელი და გვარი. ა? სახელი და გვარი. რაში გჭირდება? მე არა მაქვს სახელი და გვარი. არა. ის მანერვიულებს, რომ თქვენ ფიქრობთ, რომ გაიხლიჩოს საქართველო. ისედაც ჯერ ერთი მრავალპარტიულობა ხუმაცა ჩქინ შეურაცხყოფა, თქვენ ჩიმუთური. მახოლი მუშო შეურაცხყოფა მორებს კაცი. მუშენ, თქვენ შეურაცხყოფა. მუშენ და ვამოკო მა სამარგალო ცალკე და ერთად ვიყოთ. მოღალატე რექ. გითქმა აბა, მოღალატე სი რექ. სქან ბებ დო ბაბუს, სქან ბებ დო ბაბუს. შენ ხარ მოღალატე. შენ რო ფიქრობ, ცალკე ქონდეს ტელევიზია, დამწერო. რამდენი ვართ ჩვენ? რამდენი? ბევრი ვართ ჩვენ? ისედაც არა ვართ ბევრი. 3 მილიონი ვართ. მარგალურო ვაგარაგადეო, მარგალურო? მარგალურო. ვამიჩქ მარგალურო. ო, ვაიჩქ, დილერე მადინა ბორეთე. ხო, ვარ მარგალი დო ვარ ქორთუ რეთ, ნუ თუ არ ბურხარ. აბა. მარგალურო ქომუნა ტელევიზია, იონა დო ჯარ. ოლა, არ კაცია, მეტო დოღურუ მარგალურო. ბებ დო ბაბუს ქიმია, კაცო, გოიჭარაშინი. მაგოწყუნუა, მაგოწყუნუა. ბებ დო ბაბუშა მარგალურო გაკეთი მუშაობ. ბებ დო ბაბუშა ვემოდო პირენაგრე. ო, ბებ დო ბაბუ, თორე დო ბაბუ. ბაბუ, ნანა, ბაღარე, ბაღარე. დოღურუ, ვარ, ამ დრო, მაქა, დოღურუ, ბაბურუ. სი ვაღურუქო, ბოშ, ჩქიმ ნაკლებ რექო? მა ესე გემარჯედუ. მა მარგალურიშ გინოსქილადა მოკო, ბაბუა. სი მუსუწინ, ხო? მა მოკო საქართველოშ გადარჩენა, იმას. საქართველოშ, სამარგალოში შურო ვარსენ. დიახ, არც სვანეთის, არც აჭარის, არც აფხაზეთის, არც. ერთად ვიყოთ, ერთად ვიყოთ და ვილაპარაკოთ ქართულად, ვისწავლოთ ქართულად. იგიო, სამარგალოში უჭარე რაგად, ჩქიმ ნარაგად. მუ თქუა, ჩქი ათიან ვაჯერფეთი და ვადაცებე, ვადმაცებე. ჩქი ათიან გაიზიებთადო, მი ვორექინ თენა მა ვამიჩქუდას ოკო? მიჩქუდას ოკო მი ვორექ, ხო, მა მი ვიყოფე, სოლე მოფრთინ თენა ხო მიჩქუდას ოკო. უჩქუდას ოკო სხვა ხოლო, გედას ოკო სხვა ხოლო. ხო, ჩქი ათიან ვეფშენ, მა ეჯა ხოლო გუათე, იფშიებუდი ნინა ესე ზუსტას. სი თქვი, სი თქვი ესე, გეყუდას აფხაზას, ნინა ვაუღუ, დამწერლობა ვაუღუ დო დამწერლობა ქემეჩეს. მუდროს მეჩეს? კომუნისტურ სისტემას მოშართუნ უკული. ინა, აჭარა მუ რე, აჭარას სხვა ეროვნება ცხოვრენს? სოთე იცხოვრენ. მუშენ ავტონომია? ასე ქოფთქვი, სიმართლე ქოთქუე, ასე ქოფთქვი, მარა ჩქი, ათენა რე ეთიჯგურა, სქან ოჯახიშ მინჯეთ ვერგუდენ, სქან ჩილ დო სქუაშ მინჯეთ ვერგუდენ, ეთიჯგუა რე ათენა ზუსტას. ხო, ოჯახი, ოჯახიშ მინჯეთ ქირგექო, ჩქი ქიბრგათო, ოჯახიშ წევრემქ ქირგასო დო ოჯახიშ მინჯეთ ჭიჭე, დიდი. მეზობელ ასე ვსწავლ მუ ვორეთ მე? ხოდე რა, მე რა. მუშენ, მარგალურ ნინა მეურს, მეურს დინაფაშა. ჩქი ამ გათხოვს, ამ ცივილიზაცია დროს უკვე ვამაყებ ამ დედას. მარგალურ სიტყვა ხვედინ და მარგალიშ შუშ და მოიოდი. ჭკვილი ცხოვრება მეუა, მოვალი მუთუნ. ოკო მინორდა დართიანზო მარგალურ სიტყვა, დემაგას ოკო შონურ. ჟირხოლო, შონურ დო მარგალურ ოკო ვადინას სამარგალო დო საქორთუო. მარა ქორთუ დინაფარი, მარგალი დინაფარი, ქორთუ დინაფარი. ვია შანიძე რაგადანს და, მარგალურო მეზღორე ვარენია, ჩქი ვამჩქე, მინა რაგადანია, ჩქი ხოლო ვამჩქენია მარგალურო. ია რე, ღონშღორე ვარ, შანიძე რაგადანს თი სიტყვას ოკო ვარჩქილათ დო ოკო ფიჩუათ მარგალურო. მარგალურ ოკო ვადინას, მარგალურ ოკო ვიობდა მით სამარგალო დო მარგალურ სიტყვა დეცეზო, შონურ.